Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya buidbar, Agost masór 18 tarík, 2021. Dec bidecór taza tarín hóbor ól ba ahem tarín hóbor, beci zoruri, endilla hóbor loiyóre onórar sámne aái táki. Añí onórar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Kintu ehón ze hóbor gán loi aiccí, yián Rohingyar hóbor, yáni añárar eriya. Añí yó Rohingya, Rohingyar bairor no. Toh, kintu beci afsusor hóbor. Toh, háñcito sailé faribá, afsus goitto sailé faribá. Tobe e hotá zani raikkó de ki, nizor théngor nise zomin nai, ei hísabe beggún boddac gorá foribó, ozom gorá foribó. Toh, Muhsin dec ólor moidde así, zetón foijjonto decór moidde firi no faré, etón foijjonto. Toh, are ture zin hoó, تیرے کیا اوقات ہے, zin kisudin age Háidrabador vidiyo ólor moidde dahá giyé, endilla hotá no hoiyóre, sobor gorí, fozu boidde yó oban, ozom gorí faron beci bála. Tóile aziya aiyó, aziyar hóbor cúru gorí. Aziyar hóboror surhi turhi nai ekkán, cúdu yián ekkán loiyóre banon. Yar agor gín Afganistanor gín alok giyar moidde hoi féilli. Ei hísabe ehón cúdu zeddúr fare eddúr nizor apna andazor moidde koment goron, tojziya goron, tahlil goron, tobsora goron, ar asé. Faille áñcon, noóile beci afsus goron. Dec bidecór hóbor, beci añsá hóbor ba tahkik goitto zaiyóre, oloidda kilip di banai de hóbor noó, yián abar senel yiánor hususiyot eddúr. Oloidda kilip loiyóre zin iba Rohingya rait timottú pablish óibo hoiyóre, bodda uggúa hóbor hoó de yián loiyóre, Rohingya senel becbak zin yutubar kólar, itará beggúnor amodoni ba moksod yián. Toh, iba zodi Allah no gorók, bodda iba zodi mori zagói, tóile itarar senel ólor ki obosta óibo, yián Allah zane. Toh, háir Allah ibáre zinda rakók, háyate taiyeba dan gorók, lamba háyat dan gorók, itarar amodonire yó Allah barai douk. Zene fottek zagar moidde Rohingya báiyain ól kúcihal táke, yiánor moidde tará yó kúci, añára yó kúci. Aiyé aziyar hóbor. Hóbor tu óito zaiyóre, kintu Teknafot tuloti loiyóre, untu Washington, Filistin, hás gorí mozlum koum ólor hóbor, Dec Bidec Tivi ibár moidde mozlum koum ólor awaz tulibolla kucíc gorí, ibáre abar zeddúr fare eddúr Urdur moidde yó hoibolla kucíc gorí. Toh, Urdur moidde uggúa senel asé, ziba beci ektif no, incállah age fore ektif óibo. Toh, zibar nam óilde Peyame Moshrik. Nise descriptionor moidde beggúnor link diya zaibo. Faille zeddúr fare eddúr zoldi taza hóbor, beci sacci edde acci sohi hóbor zodi faito mone óile, tóile Mufti sáfor yad goriba, tóile nise zaiyóre click goriba. Lal button ziba asé, iba dabai diba. Ekku tuloti uottú nise, nisottú uor en gori nosibiba. Uoror ziba asé, ua serai amikka iba foilla cúrut dabai diba. Hér aiyí. Aziyar hóbor ziyán Teknafor, Teknaf News ziyán asé, yiánor ekkán hóbor. Hóboror moidde hoódde, Teknafor moidde oboido laptop, sound box só Rohingya tin zonore gereftar gora giyé. Añára etodin sóñçor tuloti, mani 90, 91 tuloti cúdu fúnidde Rohingya ólore tablet loiyóre ki gora giyé, dóra háiye. Toh noile yaba loi dóra háiye, noile oinno kissú loi. Kintu aziya beci noiya hóbor, beci taza hóbor. Toh fet bicí zagói de endilla añcani aiyé de hóbor. Yián óilde tin zon Rohingyare Waikkongor Nakkain Sori Unsifarang, Waikkongor Unsifarang elakar Rohingya kemfor ziyán 22 nombor kemottú, toh kissú duan ól, ziínoré obóido duan hoó zar, iín asóle obóido noó. Añára yó Bangladecór moiddé 10-12 bosór tái aiccí, iín ódde tola keraiya diya duan. Beci cóbdo ki, añí hakikot murad loi, mojaz noó. Tola keraiya mane duanor tola keraiya iín estaniyo maincé de de. Tóile endilla duan ziínoré fulice zaiyóre, giya Ruáingar janmal duwa hísabe halal toó. Tóile obóido hoiyóre gusana gorí diyé. Sáñte sáñte obóido toó lahorí tahorí yó kissú faiyé de noó. Ódde tinnúa thebelet loiyóre, yáni lepthop loiyóre, ekzonottú duwa, arekzonottú tinnúa, arekzonottú duwa, endilla goríyoré, macállah, sáñttoa sound box ó faiyé. Ziín duanor moiddé feth falibólla bóli mozlum manúic tará raké, iín loiyóre kissú thiañ foicá hama. Toó sáñte sáñte kastomar aibólla hoiyóre boro gorí awas tawas de, iínolla eriya. Ódde e obóido tinnúa lepthop, ziín sóbir moiddé onorá deibán. Tóile ar kissú sound box, ziín boro boro mikká asé, Ruáingaró ki biyakkoli. Toó táibolla zaga nái, sound box ódun loiyé de, iínor fisóne óre ó fulic dahá no za sóo. Tóile ettór ettór sound box ziín Háidrabador ba Indiyar kulárottú óre sóñço noó. Tóile iín nogorón sa, zeddúr nizor sador zeddúr asé, eddúr théng thanon sa. Tóile hóbor óilde ze Teknafor APBN, ziba 16 Armed Police Battalion hoó, íbar SP Torikul Islame hoódde, de cómbar din, yáni Agost macór 16 tarikór din, cómbar din, duñjja 1:30 gorí Teknafor Unsifarangor 22 nombor Ruáinga kemfor moiddé toó obizan solaiyé de eçé, kemfor moiddé ontoto, yáni hompokké. Toó obóido babe bana giyé de endilla duan, kompiuthar ar sound box loiyóre duan ól moiddé obizan solaiyé. E cómor moiddé BA bolokor morhum Nurul Hakimor fua Cámsu Alom, zibar boc 23 bosór, 190 nombor góror duanottú uggúa lepthop ar tinnúa sound box. Endilla A1 bolokor morhum Hakimullar fua Muhommod Hácimor, yáni zar boc 23 bosór ódde, 264 nombor góror duanottú uggúa lepthop ar duwa sound box. Endilla C1 nombor bolokor morhum Abdur Cúkkuror fua Nurul Juharor, zibar boc 47 bosór, gór nombor 6614 nombor gór nombor. E góror duanottú Ruáingattú baáire zaibar toó duwa giya nái, zaga nái, baáire endilla tola keraiya yó beci hom fa. Toó e hísabe ziyót zaga faiyé, ziyót gór faiyé, yían moiddé oddókot táke, ar oddókor moiddé ki goré, bebcá goré, ziyánor duara fuain suain fali faré, gór, gór duar fali faré. Endilla ekkán duanottú hoóde, obóido babe ki lepthop iín kinné de, thiañ obóido de, náki lepthop obóido de, e foijjonto añára rekód gorí di iín ó lepthopor moiddé. Toó e foijjonto lepthop obóido hoiyé de, yián macállah Bangladecór itihasor moiddé aziya fúnilam deriya. Tóile hoóde endilla sound box edde giya loiyóre dóra háiye. Ruáingar mal toó, e hísabe hoóde iínoré uore tranor ziba racon fati de de ofis asé, éçe zoma goijjé, hákku tará bák goríbo deri foroborti cómor moiddé. Toó ei óilde báiyain Ruáingar taza hóbor, beci afsusor hóbor. Onoráre fottíek zonoré e hotár mocora diya zar, zeddúr faro eddúr. Théngor nise meçi zettót nái, cador zeddúr asé, théng eddúr taniban. Yar fore yó itará zodi yián sóijjo gorí nofaré, Ruáingga uggúa yé lepthop sibi zane de yián, uggúa duanot boi ká lepthop sibitá. Tuñí ki beggúa giya óiyo ni? Eçé beggúne mufti sábore hoói nofaré duan óile, eçé aiyó hoó, umaré duan óile, ibár bútore lepthop asé duanot. Toh yián asé, uán asé, en hoó. Toh etolla baire lekí diya foré. Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Mazé moidde aiyóre fusállo. Ode e mufti sáb ibá hoçé? Toh hoói, toh kila de hoó na. Mufti sáb ibá dhaki ainno. Ba mufti sábor hañsé gorí fari no saiyó na, en hoói. Toh taajjubor hotá. Kissúdin age endilla nizor befare ekkán óiye, CID óla aiyóre ek befare hotá, uggúa asamir befare hotábattá fusállo de eçé. Hoite hoite Facebookor moidde zaiyóre Fotiyar moidde lekáfora goijjí, Citangor moidde accílam, en goijjílam, beggín lekí diya. Toh Nodwatul Ulamar moidde lekáfora goijjí. Ekkán ekkán fusállo cúru, hoóde Fotiyat ká leikkós, Bangladecór hóbor ká leik, Bangladecór hotá ká leikkós. Taa hoóde ziyán mazé leikkí, yían mazé kiyólla leká foijjé yián asé. CID zibá oforiso mikká accíl, zibá foriso gúnor dára ham noótto, oforiso uá aníyore galali goráibolla Ruáingga toh. Ei hísabe ainné duwa. Hakku tará zará, añárar hakku tará asé, tará heri. Toh tarár, toh fuain sáindor mar báiyain hodún eçé nái né, itará ainné duwa. Yar fore aiyér, ode Gmail nombor estemal goros, Gmail address kiyólla, ettór mazé ar no hoói no fari. Itará lepthop estemal goré de, yiánor uore itaráttu oboidho bábe dóronor hotá uiththé de, hísabe hoóiddo. Toh CID re suzasuzi ki hoibil, zeddúr anfóçi buli mone gorór, eddúr no. Toh, hañ, Gmail kiyólla estemal goré, tuñí kiyólla estemal goró, ekói hamolla estemal gorí. Hañ, Ruáingga hísabe ze honó uggúa nagorik ók ba refuji ók, golot estemal, golot zagat estemal goillé, ettór moidde hoói faribá de, en hoiyóre zuab diyóre nizam mari giyói. Toh, hári báiyain, refugee campor moidde aiccó, táko bála gorí, dhoóñr dhoóñr mobile edde laptop iín ki, toh itarar, añárar zará giya ókkol dulabái tará asé, itarar sukóttu cupaiyóre rakíban. Allah onoré ze ziyán mazé asón, yían mazé sóhi salamotor sáñte, cántir sáñte rakók. Allah edde Allar Rosulor toh razi óde endilla ham goríbolla toufik douk. Toh zodi faron, te ziba YouTube channel ziba deké na Dec Bidec TV, iba uggúa kúb bála maincór channel. Toh zodi ada na óileyo lekáfora toh komzuri toh hámaka táibo. Tarfore bála hóbor, accí, saccí, sóhi hóbor pec goríbolla, fura duniyair mozlum ókkolor awaz banaibólla, nizor zubane ba nizor lekáforar maiddome, rucnir moidde hóbor foóñsaibolla, óloidda kilibottu no. YouTubeor kunor moidde óloidda kilib aiyé dé, iín loi no. Toh faille subscribe gorí rakíyon, onor bondú bondú zará táke, itararé yódore dawot diyon. Toh ei hotá hoiyóre añáráttu bidai loi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.